Kase daftar anak di skola TK. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. So sementara basisir bagini, kita ada mo basiap mo pigi di skola TK yang depe jarak cuma dekat dari rumah. Cuma pake kous bagini biar jo kang, karna cuma mo pi se daftar rabu-rabu deng cuma pe dekat le dari rumah, paling cuma ndak lama di sana. Ya, kira-kira ta pe diri ini so siap, kita tutup dulu ini pintu kamar, abis itu kita tutup ini pintu belakang, karna torang so mo bajalang mo pigi sama-sama. Jadi, torang mo bajalang kaki ini lengkap formasi, kita, ta pe laki, anak dua, deng oma le baku iko. Nah, kong napa ini torang so sampe di skola, karna memang ndak talalu jao kendo untuk skola. Kong ini yang ngoni lia ada apa reken ini? Ini no tu program MBG alias makan bergizi gratis, karna memang di skola ini ada dapa terdaftar dang bagitu. Tadi torang so dari bacerita deng tu bu guru, so klar mendaftar, kong ini ada mo lia-lia tu lingkungan di sekitar skola, sana depe kelas-kelas di dalam. Jadi tu murid-murid da sementara blajar skarang. Karna so klar mendaftar, jadi nya lama torang langsung cao dari situ, on the way pulang ka rumah. Nah, napa torang mo bajalang kaki lagi sama-sama. Bae jo nyanda baujang, jadi bajalang santai jo plang-plang. Eh, eh, tiba-tiba ini kita so di rumah, mo bacari apa reken kita ini? Cari-cari pa dia kalu masih ada. Ah, so dapa, kita ada mo beking Indomie kuah. Karna tiba-tiba kita da tapikir, aduh, suka mo beking Indomie kuah, eh. Jadi, aduh, cus. Langsung kita ambe depe Indomie, kong kita ambe ini depe bahan-bahan pelengkap. Ada telor satu biji, ada sayur sawi spanggal. Sawi berapa daong tapi maksud, eh. Kong, ndak lupa ini rica satu biji. Mar sebelum kita mo masa ini Indomie, kita mo pi buang sampah dulu karna so sesa lagi tu tampa sampah supaya lowong to mo babuang-buang akang sampah. Dengan le supaya nyanda bareong dang deng balalar babadatang to. Ini cuaca pe gaga skali, matahari lagi ndak malo-malo lagi bersinar dengan terang. Kita mo bale ulang di dalam rumah ini mo pi proses tu Indomie. Kita ambe dulu ini depe panci for mo teru akang, abis itu kita mo timba aer supaya mo se mandidi dang to. Namanya katu mo beking Indomie kuah ya, so pasti musti pake aer bagini. Kita se manyala tu kompor, ator supaya depe api nyanda talalu besar deng ndak talalu kecil, kong langsung jo kita teru sampe mo tunggu mandidi. Nah, serta so mandidi bagini, artinya so mo isi depe mie. Ini ada dua kita mo beking karna banya masyarakat mo makang. Kita langsung se taru deng depe telor, abis itu depe sayor, kong kase tenggelam-tenggelam ka sana pa dia. Nyanda lupa ini kita pake tahu dua biji. Ah, sapa tu suka skali kalu ja makang Indomie pake tahu manta bagini? Kalu kita, kita suka skali le. Serta so klar, langsung jo ini kita mo se saleng di baskom. Nah, mantap skali. Co ngoni lia kwa. Uduh, memang kwa. Memang so lumayan lama kita nda makang-makang Indomie kuah, jadi pe dapa inga, aduh, coba beking. Pas masih ada stok to tu Indomie kuah. Abis kita se campur-campur, ini kita tamba akang ka sana bawang goreng bagini, masih ada stok kita pe bawang goreng yang paitua ada bawa tu hari. Napa dia tu bawang goreng. Kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!